Kesa. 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 Hai, Kesa. Mai, mai, mai. Hai, bagi, bagi. Kartu bagi meu ga. Kesa, toe labar ko? Oh my God. Ai, tiga dah kita, Kesa, e. Ya ga, main ga ya. Ya, oke, Kesa, na'a pot le meu ga. Tempe, nona. Ya, bagi kali 100 tu ga. Ai, bisa ketik, Kesa. Ai, mata kartu ini. Ai, itu emang nga. Mata ratu. Mata ratu, Kesa. Kopi. Oh my God. Bangkit aku. Nyadi. Ai, kala aku e mengkitisi. Satu daku we. Mose go'o, kali toe manga seng aku ho'o ge, Kesa. Mosek nih. Ai. Kesa, tegi koe 5.000 ta, Kesa. Udah beli tas yang bahasa gemuk katung ya. Ai, nah, manga pisa kat kaku hawi ai. Ole Kesa, eme nggitu kae, Kesa, ijon welu kat nga, Kesa, e. Eme toe, bae nga agu seng kalek ki. Ai, pisa ca kilo welu de? Eme kali pisa sekilo. Ai, eme 50 kilo nih ketik, Kesa. Kalau narik bukan.